Bienvenidos a la clase de guaraní. En esta ocasión vamos a aprender sobre los mɨmba reta ñana rupigua reta, animales silvestres. Aquí tenemos al pájaro. En guaraní se dice guɨra. Paloma. En guaraní se dice yeruti. Loro. Kerekere. Conejo. Tapiti. Ratón. Aguya. Tatú. Tatu. Rana. Pite. Sapo. Kururu. Víbora. Mboi. Tigre. Yagua. Zorro. Aguara. León. Guayapope. Tortuga. Karumbe. Pez. Pira. Mono. Machi. Jochi. Akuti. Anta. Mborevi. Urina. Guasu. Yasoropai.